Iin xityi ni sa iya iin terruxu, ya'a ga ntyityi ni sani'nu ini te, ko ni satanta'vi ne'ivi te, mii te kutuni ni satanta'vi te ne'ivi. Ña tyi kue'e ni satiko te nuu ne. Iin kivi ni kuntaa ini te iya iin nsivo'u, te nsivo'u yo ko ni satanta'vi ne'ivi si, ña yuka ntua terruxu ni xikatu'un te nuu si: ¿A vatuni kutiki na, vatyi ko iin tanta'vi nui? A jun, ni katyi nsivo'u, toko ña xityuun i tanta'vi nui ne'ivi ni ntoa ve'i, taxi tou idu xu te ku'in ki ki'in a. A jun, ni katyi terruxu, vatyi ntisa kuni kunde'i ansa kido tyuun xu. Toko idu xu ta kuni si yu, untu tyuun ko taxi tou sikoto xu nui. O, ko kida, ni katyi terruxu, sa kuni kunde'i ansa kido tyuun xu. Nsivo'u ni sakuntixi si sikoto xi terruxu, te ni sakuntanuu si idu xi te, te kua'an si. Te ni ntotyaa terruxu, nta'vi ga ni kuu nuu terruxu, tyaa kua'a te ni ntoo te. Kutuni ni sa saku te sa'a ne'ivi, toko vityi nsitaa ne'ivi saku ne sa'a te, nakimani ne nuu nsivo'u sa'a tyuun ni kida si. Te ni sa'a ne si kuñu ni saxi si, ni iya iin viko ka'nu sa'a ña ni kida nsivo'u, te tukani ni kuu.